Amin dé minggél ngolu, ibutu émdé méla ngolu sin, ngolu sokgéngki, ngolu bénda hukum sokki ngolu, ainé rusék ko runggéla, ngolu mimag monam sém ngolu, kenggetaruk moyang la sin, অধিবেশন pé ngolu, mintég sunam légangé, ngolu sé siyum ké sé অধিবেশন balenné ba sém gogur nopé ngo kenggetaruk ngo ayang asém sém gentu. Mangga sunam mimag mobonné takam ngoké abíyang kíríng, ajon arum kíríng, siloké longé so ngolu lupéyé এক ৰাজনৈতিক দিশ এটা জীৱন সুন্দৰকৈ গঢ় লৈ উঠাব নোৱাৰে। Sé doise manggap panama. ৰাজনীতি igéla, sé kosinda, গোটেই সমাজ ko ainé rangamko ballen bola ragam nam world-ot record নাই। বিশ্ব দৰবাৰত নিজৰ জাতিটোক ভালকে যদি পৰিচয় দিম বুলি যদি ভাবে, ngolu history ngolu kapayé, popé ké gíné, আজিৰ পৰা প্ৰায় 100 বছৰ ko gíné ইতিহাস gíné dém ngolu porila kapayé, নিজৰ জাতিক বিশ্ব দৰবাৰত সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে, নিজৰ পৰিচয়টো দিবৰ কাৰণে একমাত্ৰ ngolukké mimag সংগ্ৰাম কৰিব লাগিব। Nok aki dok légangé no সংগ্ৰাম কৰিব লাগিব। তেতিয়াহে nok পেটৰ যোনটো ভোক, nok aki dok kéno dém no সন্তোষ ল'ব পাৰিব। Nok kéno dém purai lai. Silo namlo namlo Congress BJP lusula dolung dolung lo silo raijém kok kusu géla kungor ngolu Facebook, Instagram apa ngolu kabek dung. কিন্তু malokon nokké gíné air do ngolu barikhang dolung ngolu rakko kopak bondak do কিন্তু এজন ব্যক্তি politicalize ব্যক্তিক আমি আমাৰ চকুৰ দৃষ্টিত ngolu দেখা নাপালো। Dolu আমাৰ এই জাতীয় সংগঠনৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য আৰু জীৱন জীৱিকাটো কেনেদৰে গঢ় লৈ উঠিব লাগে, তাক লক্ষ্যত কেনেকুৱাকে লক্ষ্য উদ্দেশ্য আৰু ara ngoluké kalangato jidda doi dém ngosin, ajjou kosin অধিবেশন arang so ngolu, takam sisané opé légang ngolu, kepala kepala dia. Supak kíni kébangé, এটা সিদ্ধান্ত ko lato. Popé latungai, no Sixth Schedule, no rest. Odong ya si popé latungai ngolu Autonomous Council নিৰ্বাচন কৰিবই লাগিব। No MAC, no rest. Supak latung এখন সুন্দৰ প্ৰগতিশীল সমাজ গঢ়াই আমাৰ লক্ষ্য। অকল যে Autonomous Council নিৰ্বাচন হ'লে এখন সুন্দৰ সমাজ হ'ব নোৱাৰে। Sixth Schedule পালে এটা জাতি সুন্দৰ সমাজ হ'ব নোৱাৰে। Ainé rangampé Sixth Schedule ko pai milé ilama. প্ৰত্যেকজনে ngolu, একো একোজন ngolu, ainé mistri pé bat payé, ainé poriné tani pé bat payé, ainé ngolu napit pé bat payé, ainé ngolu mechanical engineer i payé, ainé ngolu singer i payé, ainé খেলুৱৈ pé ngolu bat payé, তেতিয়াহে এখন সুন্দৰ সমাজ ngolu গঢ় লৈ উঠাব পাৰিম। Édé pak TMPK lok supak moy lore. Nolu kindo, gíné didak do, Mising Olympic নামেৰে গোটেই অসম জুৰি চৰ্চা হৈ আছে। একমাত্ৰ জাতীয় সংগঠন হিচাপে TMPK আজি মিচিং অলিম্পিক, অলিম্পিকৰ নাম লৈ পিনি গোটেই বিশ্ব দৰবাৰত পৰিচয় দিবৰ কাৰণে মিচিং জাতিৰ ngoluk এই সন্মানটো আনিবৰ কাৰণে আৰু ল'ৰা ছোৱালীক ngolukké jingsané opém kapa ngolukké, hatiko ngolukké pakku pakkuné ngolukké duji édém, ngolu বিশ্ব দৰবাৰত ngolu প্ৰদৰ্শন কৰিবৰ কাৰণে lalen nam légang supak ainé ainé angu angu khel lok légapé lalen nam, sé Mising Olympic sok légapé ngoluk jingsané ajon arum pé ngoluk kinna dopé lagi. Supak ngolukké TMPK ké ibonné légangém kinpé lagi ngolu. Sense of Miri to Mising. Sé ager sém কোনো ৰাজনৈতিক দলে iboma ব্যক্তিত্ব marubo. একমাত্ৰ জাতীয় সংগঠন TMPK, MMK, TMMK, অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি পিনি, sé Miri émna supak lopé ngolu card sé, nok tribal card dé, supak sin Miri émna dung, édé Mising lopé ngolukké transfer nam ager dé, একমাত্ৰ TMPK, MMK, TMMK জাতীয় সংগঠন ila dung. Odok légangé supak ager sé kabo kabo, Miri to sense Mising émnam sé. Ngolu ager sok légapé singka, অধিবেশন so duné takam bíling ajoné yakpako, irgapé kíni kébang TMPK bíling duné. Dongka dina ngolu ka ainu ka mapo pana magong kodong. Sé agom sém ngolu, dolung dolung lagala প্ৰত্যেকজন singka, অধিবেশন so duné takam ngolu lukupé lagiyé. আৰু এখন medium of instruction. Po:pé Sadiya amo:so ngolukké Mising language teacher é ngolukké bojérungko kangai. Mising language teacher dok scale pay dé komla, অসম চৰকাৰ, কংগ্ৰেছৰ চৰকাৰৰ দিনত এনেকুৱা এটা প্ৰলোভন দিলে, য'ত ন Mising language teacher dé যদি scale pay যদি 70,000 হয়, bulu তাতোতকৈ by double pay dém bigéla, bulu legal teacher pé langgé:kula supak language teacher amin dém la:pakto:ku. Dok légangé অসম চৰকাৰ আকৌ পুনৰবাৰ অসমৰ বিভিন্ন জনগোষ্ঠীৰ লগতে মিচিং জনগোষ্ঠীকো, Mising language sém ngolu medium of instruction-ৰ জৰিয়তে supak আকৌ alké sé agom sém turmonam légapé, supak অসম চৰকাৰে TMPK, MMK আৰু Takam Mimé Kébang-ৰ জৰিয়তে takam Mising réngam lo:pé tolík kunam légapé, পুনৰবাৰ ngolu আকৌ TMPK dé agér dém gérbonam légapé, réngam yapako pilík la:i, takam réngam kumdung. Méngésunam réngam, আৰু takam milí gajon kéré, supak kairso বিভিন্ন ধৰণে ৰাজনৈতিক মহলত TMPK leader kíré dém এটা বিভিন্ন ধৰণৰ মিছা বদনাম কৰি মেলি কিছুমান ৰাজনৈতিক বোলো মুনাফাটো শেষ কৰিব বিচাৰি বোলো প্ৰচাৰ দি আৰম্ভ কৰি আছে। মই নাম ক'ব বিচৰা নাই। Ngo aminém mingge:ma. কিন্তু এটা do:yingko ngolu kinpé lagiyé, গোটেই শদিয়া ara:sok ngolukké sé do:lung sé, Amarpur Mising sé réngam sé moyuknam légapé যেতিয়া খনন কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিছিলে, নেতৃত্ব sé:ko la:ta, কাৰণে TMPK la:ta. TMPK, একমাত্ৰ TMPK, MMK, TMMK, ngolu takamé lengge:la, অমৰপুৰটো যিকোনো প্ৰকাৰে ngolu সুৰক্ষা দিব লাগিব না, ngolu খনন কাৰ্যসূচী বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে ngolu পোনপটীয়াকৈ ngolu আন্দোলন কৰিছোঁ। তাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত bulu ngolum méngésula 2 কোটি kopé ngolum protection ব্যৱস্থা ngém boli bito. Oda sin, কিন্তু aro agom dém lumílo, ngolu TMPK, MMK, TMMK, ngolu যিমান মনে opé sok asing mé:po kang démpé ima. Ngolok ngolu supak sin bulan. Dok légangé alké asi among, alké gélor bomlor, alké sé dírbí dírlap, alké sé dungko amo: sok protection sok légapé, nok donam tí:nam dok légapé, nok সা-সম্পত্তি dok সুৰক্ষাৰ কাৰণে, nok mimak dém no alé mosuma:mílo sé:kosin mobo. Dok légangé ngo takam réngam kumpadung, ngoluk opín sokké airupé ngolukké পৃথিৱী sok kamanam ngolukké সম্পত্তি ékké kadung. Sé সম্পত্তি sém ngolu বিশ্ব দৰবাৰ, মানে গোটেই mo:písok du:né takam opíné kinnam légapé, édé opín kídí kinmonam légapé. Mising sí:sang kídí, sipu Committee সদস্য ba agér ajon pédung. Sé Binod da TMPK District Committee President pé dung. Koba Ganesh Kutum dungai. Yampo sé kaya ko dungge:kulam mimak sém, আৰু লগতে kínggí tarípé moipé émna ngo sí:ké অধিৱেশন so takam réngam lo:pé ngo kumpagíto. আৰু mati:sudung. Sí:ké yuga so এনেকুৱা ngok এটা সপোন। Ngo ব্যক্তিগত ৰূপে ngo lusudung, প্ৰথম যেতিয়া ngo TMPK ngo ভৰি দিছিলোঁ, 2004 চনত, চেম্পিয়ন বৰ্তানে ngolukké district অধিৱেশন ko bala sé lokta so. Sí:ké sé lokta so bottépagné sangko ngoluk kangna. কিন্তু এটা বস্তু ngo ngolu oro শিকিতা যে protocol émnam বস্তু dé খুব important. Do longodo, do kéba dolo ngolu ka:tungai, kiné kéba bokké botté botté né ami:é gíla, ngolu oda agom abíg ngolum bitakai. Agom lunam dé botténg do:yi ma. Asopé tedgéla tadmi:gé:kula do:yi dém moji suna mé:kulam dépak botténg do:yi. Daula sin no, ngolu appíngé Siling আঞ্চলিক Committee sém, শদিয়া জিলা Committee ara:sok ngolu Tinsulam আঞ্চলিক Committee é, kébangé, sé kéba sém ngolu kapídaggom sin yongmolamayé. Sém ngolu kínggí tarípé tumotolépayé. Siling আঞ্চলিক Committee so ngasonam ngolu kinpída, pa:namé, botté pokumara pa:namé yatsa bibuda, takamé kindak. Dok légangé appíngé alké ngasonam kasi sunam légang kalung kébangém ngolu kínggí tarí rubipayé. Dok légangé takam milí gasanam ngo kumpadung. Sí:ké sé ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশন ara:so ngolu ainé ru:sékém kinné pa:né ngolu kopé gíbodung, bulu ru:boyépé, bulu kalu ulukkémpé, ngolu ai kangkanpé takamé agérém gérrop tom na lugéla, ngo bajéko lumabong. So ara:so ngolu takam lékopé uroyé, najé:ngkílai, dok ngok lupénamé koma lutan. Mising!